Ходо модоймэт, кэнмэпул? Мэт ньуу Ярхадана. Ходо модоймэт, кэнмэпул? Мэт ньуу Тохся. Мит модойли Нэлэмнэй селогэ, Верхнеколымский районгэ, Чахадан унуҥ архаа. Чахадан хоннуй Онмун унуҥин. Нэлэмнэйгэ модоҥи одулпэ, мит чаалоот поньоойли. Мит чуму аануйли, мит ажуу льэгэн монут. Мит аннэчиили мит уйлол ажуулэ. Ходо модоймэт, мэт кэнмэпул? Тиҥ подьорхогэ мит пундутэй чомоодьэ эндьонпэ. Ходит титтэгэлэ таат ньуутиэнуҥа? Чомоолбэнгэлэ чуму лэйдииҥа. Чомоолбэн чомоой. Тамунгэт одулпэ тудэгэлэ таат ньуутэшҥа. Чомоолбэн чомоой. Йоҕулги хобурой. Унмутпэги чомооҥи. Шобул титэ оҕооҥи. Чомоой, омось ниҥиэньи. Йообии чурудьаа эйрэнуй. Унмутпэгэ путчи йахтэт модонуй. Кусиэгэт тудэл оожиигэ оҕоонуй. Митул чомоолбэн эдьитиэнум. Лэгул ойльэнуй, чуулэ кэйнум. Омосьэ хаҥиичэҥин хоннуй. Тамун эндииҥик, одул моннуй. Мэт лэйдии, ходит мэмэгэлэ одулпэ таат ньуутэшҥа. Тудэл таат лолжэнуй: мэ, мэ. Хаҥиичэпул мэмэгэлэ моннуҥи: хаахаа. Мэмэ лолжэнуй: мэ, мэ. Йообии молҕо эйрэнуй. Шаалпэгэлэ шэльгэтнум. Малдьэлэ шахальэшнум. Хаҥиичэпул тудэгэлэ лэйдиинуҥа. Хаахаа ньуулэ ньуутиэнуҥа. Мэт лэйдии: поньхондьэ нодок. Тамун поньхонодо. Пудэн, пудэн, шаалпэ молҕо, йододьубэгэлэ мэйнум поньхонодо. Ньатлэбиэгэлэ лэйдиим, ньанмэ молҕо таа ноудиим. Поньхонодо чомоодьэ котэк. Пугэлбиэги таат пукой. Лахидиисэги йукоой. Унэмэпки кисточканьэй. Шашхулпэги удьильньэй. Арпэк, хаҥиичэ, мэдиик. Поньхонодогэ удьильги ньаасьэньи. Тамун лэйдиик. Идьии мит лэйдии, ходит одулпэ титтэгэлэ таат ньуутиэнуҥа. Чомоолбэн чомоой. Мэмэ лолжэнуй: мэ, мэ. Поньхонодо поньхоньэ нодок. Ньэйуол лаҥин, кэнмэпул.